ܒܫܡܐ ܕܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ. ܒܢܘܢ̈ܐ ܘܒܢܬ̈ܐ ܕܥܕܬܢ ܡܘܚܒܬܐ ܘܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܐܬܘܪܝܬܐ، ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܡܫܝܚܝ̈ܐ، ܐܝܟܐ ܕܝܬܘܢ ܒܚܝܐ، ܫܠܡܐ ܕܡܪܢ ܘܦܪܘܩܢ ܗܘܐ ܥܡ ܟܠܘܟܘܢ. ܒܫܦܩܬ ܕܐܠܗܐ، ܐܕܝܘܡ ܡܢܕܪܫ ܒܥܒܕܐ ܝܘܢ ܐܗܐ ܚܠܩܬܐ، ܐܝܢܝ ܕܝܠܗ ܚܕܐ ܡܢ ܫܫܠܬܐ ܕܚܠܩܝ̈ܬܐ ܕܟܐ ܥܒܕܢ ܠܗ. ܘܐܕܝܘܡ ܡܠܘܐܐ ܝܢ موضوع ܕܝܝ ܕܗܡܙܡܢ ܒܘܬ ܕܝܗ ܝܠܗ ܡܢܝ ܝܠܗ ܐܠܗܐ ܕܟܐ ܣܓܕܚ ܠܗ ܘܡܘܕܝ ܝܠܗ ܫܡܗ. ܡܢܝ ܝܠܗ ܐܠܗܐ ܕܟܐ ܣܓܕܚ ܠܗ ܘܡܘܕܝ ܝܠܗ ܫܡܗ. ܘܓܘ ܕܐܗܐ ܡܠܘܐܐ، ܓܘ ܕܐܗܐ موضوع ܐܢܐ ܒܬ touch ܒܬ ܥܒܕܢ، تطرق ܒܬ ܥܒܕܢ ܠܚܕܟܡܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܐܝܢܝ ܕܓܘܗ ܩܕܡܝܬܐ ܒܬ ܗܡܙܡܢ ܡܢ ܩܕܡ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܦܐܫ ܗܘܐ ܝܗܒܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܦܐܫ ܗܘܐ ܝܕܝܥܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܦܪܝܫܐܝܬ ܥܬܝܩܬܐ ܝܢ عهد القديم، ܐܢܝ حضارات ܝܢ ܐܢܝ ܡܪܕܘܬܐ، civilizations ܕܝܗܘܐ ܓܘ ܒܝܬ ܢܗܪܝܢ، بلاد النهرين ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، بلاد الرافدين، ܠܡܘܕܝ ܣܓܕܝ ܗܘܘ. ܘܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܒܬ ܗܡܙܡܢ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܠܗ̈ܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܓܘ مصر، فراعنة، ܟܐ ܣܓܕܝ ܗܘܘ ܐܠܗ. ܘܚܪܬܐ ܒܬ ܐܬܢ ܒܬ ܗܡܙܡܢ ܒܣ ܕܐܠܗܐ ܒܪܘܝܐ ܕܫܡܝܐ ܘܐܪܥܐ ܕܐܚܢܢ ܟܐ ܣܓܕܚ ܠܗ ܘܫܡܗ ܡܘܕܝ ܝܠܗ. ܘܚܪܬܐ ܒܬ ܐܣܪܢܐ ܩܕ ܒܐܬܝܬܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܡܘܕܝ ܫܡܐ ܦܝܫܠܗ ܝܗܒܐ ܩܐ ܐܠܗܐ. ܚܕ ܡܢ ܣܒܒ̈ܐ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܕܒܘܬ ܕܝܗܝ ܐܗܐ ܡܠܘܐܐ ܝܢ ܐܗܐ subject ܐܢܐ ܒܥܝ ܠܝ ܩܕ ܥܒܕܢ ܠܗ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܝܠܗ ܣܒܒ ܓܘ ܕܐܢܝ ܥܕܢܬ̈ܐ ܘܒܕܐܢܝ ܫܢ̈ܐ، ممكن ܚܕ ܚܡܫܐ 10 ܫܢ̈ܐ ܙܘܕܐ ܒܨܘܪܐ، ܗܘܐ ܠܗ ܩܕ ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ ܫܘܪܐ ܠܗܘܢ ܗܡܙܘܡܐ ܩܕ ܐܚܢܢ ܠܐ ܝܠܗ ܠܙܡ ܩܐ ܕܝܢ ܐܘܪܝܬܐ ܝܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، عهد القديم، ܣܒܒ ܩܐ ܕܝܢ ܗܝܟ̃ ܙܥܘܪܐ ܠܝܬ ܠܗ، ܐܚܢܢ ܠܝܬ ܠܢ علاقة ܒܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܕܥܬܝܩܬܐ، ܣܒܒ ܟܠܗ ܒܣ ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ ܝܠܗ. ܘܝܗܘܕܝ̈ܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܢܐ ܒܣ ܕܓܢܝܗܝ، ܗܡܙܘܡܐ ܝܢܐ ܒܣ ܕܐܠܗܐ ܕܓܢܝܗܝ. ܘܓܘ ܕܐܢܝ ܥܕܢܬ̈ܐ ܙܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܫܘܪܐ ܠܗܘܢ ܚܕܟܡܐ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܩܕ ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܠܐ ܐܚܢܢ ܐܝܟ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܐܫܘܪ ܝܠܗ ܐܠܗܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܒܨܠܚ ܨܠܘܬܐ ܩܐ ܕܝܗ ܘܫܪܟܐ ܕܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ، ܐܗܐ ܒܥܝ ܠܝ ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܥܒܕܢ ܠܗ ܘܒܣܒܪܐ ܝܘܢ ܩܕ ܒܬ ܗܘܝܐ ܡܪܐ ܝܘܬܪܢܐ ܘܦܝܕܐ ܩܐ ܕܝܝ ܩܕܡܝܬܐ، ܚܪܬܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܒܫܡܥܐ ܝܢܐ. ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܗܠܒܬ ܒܥܝܢ ܙܐ ܬܢܢ ܩܕ ܝܠܗ ممكن ܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܚܕܟܐ ܒܬ ܗܘܝܐ ܝܪܝܟܬܐ، ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܝܬ ܡܘܡܟܢܘܬܐ ܩܕ ܒܬ ܦܝܫܐ ܦܘܠܝܬܐ ܠܬܪܝ ܣܗܡ̈ܐ، ܘܐܝ ܙܐ ܩܕ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢܐ ܒܬܝܒܐ ܦܪܘܓܐ ܩܕ ܠܐ ܣܓܕܝ ܚܙܝ ܠܗ ܩܕ ܝܠܗ ܝܪܝܟܬܐ ܩܐ ܚܕܐ ܣܥܬ ܘܒܘܫ ܙܘܕܐ، ܒܠܟܐ ܠܐ ܡܨܝ ܩܕ ܦܪܓܝ ܠܗ ܟܠܗ، so ܒܬ ܥܒܕܚ ܠܗ ܠܬܪܝ ܣܗܡ̈ܐ. ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܕܒܬ ܗܡܙܡܢ ܐܠܗ ܝܠܗ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܩܕ ܐܢܝ ܡܪܕܘܬܐ ܝܢ ܐܢܝ civilizations ܝܢ ܐܢܝ حضارات ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܓܘ بلاد الرافدين، ܝܥܢܝ ܒܝܬ ܢܗܪܝܢ، ܐܪܥܐ ܕܝܢ ܐܚܢܢ ܓܘ عراق. ܘܒܥܕܢܗ ܝܥܢܝ ܐܝܬ ܗܘܐ ܡܪܕܘܬܐ ܐܝܟ ܫܘܡܪ̈ܝܐ، سومريين، ܘܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ بابليين، ܒܒܠܝ̈ܐ، ܘآشوريين، ܘܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܝܘܚ ܐܚܢܢ. ܘܐܢܝ حضارات ܝܢ ܐܢܝ civilizations ܝܕܥܝܬܘܢ ܩܕ ܝܗܘܐ ܪܒܐ ܥܬܝܩ̈ܐ، ܘܦܪܝܫܐܝܬ حضارة السومرية ܝܠܗ ܚܕ حضارة ܝܢ ܐܗ civilization ܒܘܫ ܥܬܝܩܬܐ ܥܠ ܦܬܐ ܕܐܪܥܐ. ܘܫܘܪܝܐ ܕܝܗ ܝܗܘܐ ܓܘ ܐܪܥܐ ܕܝܢ ܓܘ ܒܝܬ ܢܗܪܝܢ ܓܘ عراق ܕܐܕܝܘܡ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ، ܐܢܝ ܡܪܕܘܬܐ، ܐܢܝ حضارات، ܣܒܒ ܥܕܢܐ ܕܝܗܝ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܦܪܝܫܐܝܬ ܐܢܝ ܚܡܫܐ ܣܦܪ̈ܐ ܝܢ ܐܢܝ أسفار ܩܕܡܝ̈ܐ ܕܡܘܫܐ ܠܐ ܝܗܘܘ ܦܝܫܐ ܟܬܝܒ̈ܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܐܠܗ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܐܝܓܗ ܕܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܐܠܗ̈ܐ، ܣܒܒ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ، ܠܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܐܠܗܐ، ܐܠܗ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܝܗܘܐ. ܐܢܝ ܫܘܡܪ̈ܝܐ، ܐܢܝ ܣܘܡܪ̈ܝܢ ܘܒܒܠܝ̈ܐ، بابليين، ܘܐܫܘܪ̈ܝܢ، ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܟܐ ܣܓܕܝ ܗܘܘ ܘܟܐ ܦܠܚܝ ܗܘܘ ܐܠܝܗܝ. ܘܡܢܕܝ ܕܐܠܨܝܐ ܝܠܗ ܙܐ ܩܕ ܐܡܪܢܗ، ܩܕ ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܝܕܥܚ ܟܠܢ، ܩܕ ممكن ܐܢܝ حضارات، ممكن ܐܢܝ ܡܪ̈ܕܘܬܐ، ܦܠܚ ܠܗܘܢ ܘܣܓܕ ܠܗܘܢ ܠܕܐܢܝ ܐܠܗ̈ܐ ܕܐܢܝ ܛܘܪܨܐ ܠܗܘܢ، ܐܢܝ ܩܪܝܐ ܠܗܘܢ ܐܠܗ̈ܐ ܩܐ ܓܢܗ، ܣܒܒ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܗܠܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܦܝܫܐ ܒܙܒܢܐ ܕܝܗܝ ܡܘܡܛܝܐ ܠܐܝܕܗ، ܝܢ ܐܢܝ ܝܕܥܝ ܗܘܘ ܒܣ ܕܐܠܗܐ ܕܐܚܢܢ ܟܐ ܣܓܕܚ ܠܗ، ܒܪܝܢܐ ܕܫܡܝܐ ܘܐܪܥܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܚܕ ܒܬ ܒܩܪ ܒܬ ܐܡܪ ܒܣ ܕܐܟܝ ܝܡܐ ܐܝܡܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܡܛܝ ܠܗ. ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܕܝܠܗ ܓܘ ܐܝܕܢ، ܡܢ ܥܬܝܩܬܐ ܘܡܢ ܚܕܬܐ، ܦܝܫܐ ܝܠܗ، ܐܢܢܩܝܬܐ ܩܕ ܝܕܥܚ، ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܟܬܝܒܐ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܝܠܗ ܒܚܕ ܝܘܡܐ ܘܬܪܝ، ܪܒܐ ܡܢܢ ܟܐ ܚܫܒܝ ܒܚܕ ܝܘܡܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܟܬܝܒܐ. ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܫܩܝܠܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܥܕܢܐ، ܝܥܢܝ ܪܒܐ ܫܢ̈ܐ، ممكن 1600 ܫܢ̈ܐ ܫܩܠܬܐ ܝܠܗ ܩܐ ܟܬܒܬܐ ܕܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܘܐܡܪܚ ܥܬܝܩܬܐ ܝܢ عهد القديم ܝܢ Old Testament، ܪܒܐ ܡܢ ܡܠܦܢ̈ܐ، ܪܒܐ ܡܢ scholars ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܩܕ، ܝܥܢܝ ممكن ܪܒܐ ܡܢ أسفار، ܝܢ ܪܒܐ ܡܢ ܟܬܒ̈ܐ ܝܢ books ܕܥܬܝܩܬܐ، ܕOld Testament، ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܓܡܝܥܐ ܘܚܬܝܡܐ ܘܦܪܝܩܐ، ممكن ܓܘ ܕܪܐ ܕܫܒܥܐ ܝܢ ܐܫܬܐ ܝܢ ܬܡܢܝܐ ܡܢ ܩܕܡ ܡܫܝܚܐ، ܝܥܢܝ ܚܕ 700 ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܐܬܝܬܐ ܕܡܪܢ. عهد القديم ܟܠܗ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܚܒܝܫܐ ܐܝܟ ܚܕ ܟܬܒܘܢܐ. ܝܥܢܝ ܐܝܐ ܒܬ ܐܡܪܚ ܝܠܗ ܗܘܝܬܐ ܒܙܒܢܐ ܕܐܫܥܝܐ ܢܒܝܐ، ܣܒܒ ܐܫܥܝܐ ܢܒܝܐ ܝܗܘܐ 700 ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܐܬܝܬܐ ܕܡܪܢ، ܘܒܙܒܢܐ ܕܐܪܡܝܐ ܢܒܝܐ. ܓܘ ܕܐܢܝ ܥܕܢܬ̈ܐ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ العهد القديم، ܐܘܪܝܬܐ ܝܢ عهد القديم ܝܢ ܥܬܝܩܬܐ، Old Testament، ܓܘ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܐܡܪܚ ܚܬܡܬܐ. ܘܐܝܓܗ ܟܬܒ̈ܐ ܐܝܡܢ ܕܟܬܒܝ ܗܘܘ ܠܗܘܢ، ܠܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܕܗܕܝܐ ܐܝܬܠܘܟ computer ܐܬܝ ܒܐܬܘܬ ܟܬܒܬ ܠܗܘܢ، ܠܐ، ܐܝܓܗ ܒܩܠܡܐ ܕܙܠܐ ܗܘܐ ܒܠܟܐ ܒܕܝܘܬܐ، ܕܐܟܝ ܬܪܨܝ ܗܘܘ ܠܗ ܠܐ ܝܘܚ ܒܝܕܥܝܐ، ܟܬܒܝ ܗܘܘ ܠܗ ܥܠ ܚܕܟܡܐ ܐܡܪܚ ورقة ܕܒܪܕܝ ܩܪܝܐ ܝܠܗ ܒܠܫܢܐ ܕعربي، ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ܐܝܟ ܕܝܢܐ مخطوطات ܕܐܕܝܘܡ. ܘܐܢܝ ܚܡܫܐ ܟܬܒ̈ܐ ܩܕܡܝ̈ܐ ܕܝܢܐ ܦܝܫܐ ܟܬܝܒ̈ܐ ܒܡܘܫܐ، ܟܠܢ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܕܝܠܗ ܟܬܒܐ ܕܒܪܝܬܐ، ܘܡܦܩܢܐ، ܘܟܗܢ̈ܐ، ܘܡܢܝܢܐ، ܘܬܢܝܢ ܢܡܘܣܐ. ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܐܡܪܚ ܐܢ ܚܡܫܐ ܟܬܒ̈ܐ، ܐܝܟ scholars، ܐܝܟ ܡܠܦܢ̈ܐ ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ، ܐܢܝ ܡܘܫܐ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ 1500 ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܡܫܝܚܐ. 1500 ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܡܫܝܚܐ. ܝܥܢܝ ܡܨܚ ܐܡܪܚ 3500 ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܐܕܝܐ. 3500 ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܐܕܝܐ. So، ܡܘܫܐ ܝܗܘܐ ܗܘ ܟܬܒܢܐ ܩܕܡܝܐ ܒوحي إلهي ܕܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܐܢ ܚܡܫܐ أسفار. ܘܗܘ ܐܚܪܝܐ ܕܝܠܗ ܟܬܝܒܗ ܝܠܗ ܝܘܚܢܢ، ܗܘ ܬܠܡܝܕܐ ܙܥܘܪܐ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܒܓܢܝܐ، ܪܫܗ ܡܬܘܒܐ ܝܠܗ ܓܘ ܨܕܪܐ ܕܡܪܢ ܓܘ ܕܗܘ ܚܕ ܪܡܫܐ ܐܚܪܝܐ. ܝܘܚܢܢ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܓܠܝܢܐ، ܝܢ رؤيا يوحنا اللاهوتي، ܝܢ Revelation، ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܗܘ ܟܬܒܗ ܐܚܪܝܐ ܫܢܬܐ ܕ96 ܡܢ ܒܬܪ ܡܫܝܚܐ. 96 ܡܢ ܒܬܪ ܡܫܝܚܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܢܐ ܐܕܝܐ ܓܘ ܚܕܬܐ ܠܐ ܥܒܪܢ، ܐܝܢܐ ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܡܕܥܝܢ، ܝܥܢܝ ܒܥܝܢ ܐܡܪܢ، ܡܨܢ ܐܡܪܢ ܝܥܢܝ قرابة، حوالي، approximately ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، 2000 ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܡܘܫܐ ܟܬܒ ܗܘܐ ܠܚܡܫܐ أسفار ܕܝܗ، ܣܒܒ ܐܡܝܪܝ ܡܘܫܐ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ 1500 ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܡܫܝܚܐ، ܝܥܢܝ ܐܡܪܚ ܚܕ 500 ܫܢ̈ܐ ܙܘܕܐ ܡܢ ܒܬܪ ܐܒܪܗܡ، ܒܒܢ ܐܒܪܗܡ. So ܓܘ ܡܬܚܐ ܕ2000 ܫܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܐܡܪܚ ܐܢ ܡܘܫܐ ܠܐܟܐ ܝܠܗ، ܩܕ ܫܪܘܝܐ ܝܠܗ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ، ܓܘ ܡܬܚܐ ܕ2000 ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܐܕܝܐ، ܡܢ ܩܕܡ ܡܘܫܐ ܟܬܒ، 2000 ܫܢ̈ܐ، ܠܐܟܐ ܐܝܬ ܗܘܐ حضارات. ܐܢܝ ܕܡܘܕܟܪܐ ܠܝ، ܫܘܡܪ̈ܝܐ، سومريين، بابليين، وآشوريين، ܘܐܟܕܝ̈ܐ ܘܫܪܟܐ. ܓܘ ܕܐܗܐ ܥܕܢܐ ܟܠܗ 2000 ܫܢ̈ܐ، تقريباً، حوالي، ܠܐܟܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܡܘܫܐ ܫܪܘܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܠܐܟܐ، ܝܥܢܝ 1500 ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܐܬܝܬܐ ܕܡܪܢ. 1500 ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܐܬܝܬܐ ܕܡܪܢ ܡܘܫܐ ܫܪܘܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܟܬܒ. So ܓܘ ܕܐܢܝ 2000 ܫܢ̈ܐ ܕܡܢ ܩܕܡ ܡܘܫܐ ܟܬܒ ܗܘܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ حضارات، ܘܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܠܝܬ ܗܘܐ. ܐܢܝ حضارات ܕܡܘܕܟܪܐ ܠܢ، ܐܡܪܚ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܐܠܗ̈ܐ، ܟܐ ܦܠܚܝ ܗܘܘ ܩܐ ܕܝܗܝ ܘܣܓܕܝ ܗܘܘ ܐܠܝܗܝ. ܠܐ ܝܗܘܐ ܐܠܗܐ ܕܫܡܝܐ ܘܕܐܪܥܐ. So ܐܢܐ ܡܘ ܒܬ ܥܒܕܢ؟ ܒܬ ܫܪܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܐܕܝܐ ܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܩܕ ܥܒܪܢ، ܣܒܒ ܠܐ ܡܨܢ ܓܘ ܟܠܗ، ܐܝܢܐ ܒܟܪܝܘܬܐ ܒܬ ܗܡܙܡܢ ܒܣ ܕܚܕܟܡܐ ܡܢ ܐܠܗ̈ܐ. ܗܡܙܡܘܟܘܢ ܒܣ gods، ܝܥܢܝ small g. ܚܕܟܡܐ ܐܠܗ̈ܐ ܕܐܡܪܚ ܫܘܡܪ̈ܝܐ، سومريين، ܘبابليين، ܘآشوريين، ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܝܢ ܟܐ ܦܠܚܝ ܗܘܘ ܐܠܝܗܝ، ܟܐ ܣܓܕܝ ܗܘܘ ܐܠܝܗܝ. ܘܗܠܒܬ ܐܚܬܘܢ ܡܨܝܬܘܢ ܥܒܪܝܬܘܢ ܓܘ Google ܘܟܬܒܝܬܘܢ ܐܠܗ̈ܐ ܕܣܓܕܝ ܗܘܘ ܐܠܝܗܝ ܓܘ حضارات بلاد النهرين. ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܚܕ ܡܢ ܐܠܗ̈ܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ، ܐܘ ܩܕܡܝܐ ܡܨܢ ܐܡܪܢ ܝܗܘܐ ܐܢ، ܝܢ ܐܢܘܡ، ܐܘܐ ܝܗܘܐ ܐܠܗܐ ܕܫܡܫܐ. ܘܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܐܠܗܐ ܢܝܢܘܪܬܐ، ܕܝܗܘܐ ܐܠܗܐ ܕܦܠܫܐ، ܢܪܓܠ، ܘܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܢܒܘ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܬܝܡܬ، ܕܝܗܘܐ ܐܠܗܬܐ ܕܐܘܩܝܢܘܣ، ܝܢ محيط، ܝܢ ocean. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܐܠܗܐ ܫܡܗ ܐܢܠܝܠ، ܝܠܗ ܐܠܗܐ ܕܗܘܐ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܐܠܗܐ ܫܡܗ ܐܢܟܝ، ܝܗܘܐ ܐܠܗܐ ܕܐܪܥܐ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܡܪܕܘܟ، ܝܢ ܢܡܪܘܕ، ܝܗܘܐ ܓܘܪܐ ܕܐܠܗ̈ܐ ܩܕܡܝܐ ܕܒܒܠܝ̈ܐ، ܘܟܐ ܦܐܫ ܗܘܐ ܚܘܫܒܢܐ ܐܠܗܐ ܐܬܪܢܝܐ، ܝܥܢܝ الإله الوطني، nationalistic god، ܕبابليين. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܐܢܢܐ، ܝܢ ܥܫܬܪ، ܐܠܗܬܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ، ܐܡܪܚ، ܐܝܐ ܥܫܬܪ، ܡܢ ܩܕܡ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܐܣܩܝ ܗܘܘ، ܐܡܪܚ ܫܪܝ ܗܘܘ ܒܦܠܫܐ، ܐܣܩܝ ܗܘܘ ܠܗܝܟܠܐ ܕܝܗ، ܣܓܕܝ ܗܘܘ ܬܡܐ ܐܠܗ ܘܐܣܩܝ ܗܘܘ ܠܦܠܫܐ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܐܠܗܐ ܣܝܢ، ܐܠܗܐ ܕܣܗܪܐ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܫܡܫ، ܝܢ ܐܘܬܘ، ممكن ܝܠܗ ܒܐܬܝܐ ܡܢ ܫܡܐ ܐܟܕܝܐ، ܝܢ ܫܘܡܪܝܐ، ܐܘܬܘ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܐܠܗܐ ܢܝܣܒܐ، ܕܝܗܘܐ ܐܠܗܐ ܕܟܬܒܬܐ ܘܡܠܦܬܐ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܐܫܘܪ، ܘܣܒܒ ܐܕܝܘܡ ܡܠܘܐܐ ܕܝܝ ܒܬ ܗܘܐ ܒܘܬ ܐܫܘܪ، ܐܢܝ ܕܐܕܝܘܡ ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܩܕ ܝܠܗ ܐܠܗܐ ܘܗܡܙܘܡܐ ܝܢܐ ܒܘܬ ܕܝܗ ܐܝܟ ܐܠܗܐ. ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܩܕ ܐܡܪܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܩܕ ܡܥܢܝܐ ܕܐܫܘܪ، ܠܝܬܢ ܚܕ ܡܥܢܝܐ ܒܕܘܙܘܬܐ ܩܕ ܡܨܚ ܡܫܟܚܚ ܡܥܢܝܐ ܫܪܝܪܐ ܩܐ ܫܡܐ ܕܐܫܘܪ. ܐܝܢܐ ܐܫܘܪ ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܒܪܡܙܐ ܝܠܗ ܠܐܬܘܪ، ܠܐܪܥܐ ܕܐܬܘܪ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܢ ܩܪܝܬܘܢ ܓܘ ܒܪܝܬܐ، ܝܢ تكوين 2، ܝܢ Genesis 2، ܘܩܦ ܓܪܓܐ ܕ14 ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܐܝܓܗ ܕܐܠܗܐ ܒܪܝܐ ܝܠܗ ܢܗܪ̈ܘܬܐ ܘܫܪܟܐ، ܘܐܡܪܐ ܫܡܐ ܕܢܗܪܐ ܕܬܠܬܐ ܕܩܠܬ، ܕܓܠܐ، ܗܘ ܕܒܐܙܠܐ ܝܠܗ ܠܡܕܢܚܐ ܕܐܬܘܪ، ܝܢ ܡܕܢܚܐ ܕܐܫܘܪ. ܐܫܘܪ ܝܢ ܐܬܘܪ، ܠܐܟܐ ܐܫܘܪ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܣ ܕܐܪܥܐ، ܝܢ ܐܬܘܪ ܕܝܠܗ ܥܝܪܩ ܕܐܕܝܘܡ. ܘܐܫܘܪ ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܒܘܬ ܡܠܟܐ ܒܓܢܗ، ܝܥܢܝ ܡܠܟܐ ܐܫܘܪ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ. ܘܐܝܟ فراعنة، ܡܨܪ̈ܝܐ، ܐܝܡܢ ܕܡܠܟܐ ܗܘܝ ܗܘܘ ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܡܢ ܒܬܪ ܡܘܬܐ ܦܐܫ ܗܘܐ ܣܓܝܕܐ ܐܝܟ ܐܠܗܐ. So، ܐܝܬ ܗܘܐ ܐܗܐ ܐܠܗܐ ܝܢ ܐܡܪܚ ܠܗ ܐܫܘܪ، ܐܘܦ ܐܗܐ ܝܗܘܐ ܐܠܗܐ ܐܬܪܢܝܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܝܢ nationalistic god. ܘܐܗܐ ܐܠܗܐ ܐܫܘܪ ܐܣܝܪܐ ܝܗܘܐ ܒܐܠܗܐ ܐܢܠܝܠ، ܐܠܗܐ ܕܗܘܐ. ܘܡܢ ܒܬܪ ܕܡܬܚܬܐ ܝܢ ܓܪܘܣܬܐ ܕܐܡܦܪܛܘܪܘܬܐ ܕܐܬܘܪ، ܫܪܘܝܐ ܝܢܐ ܩܕ ܒܣܓܕܐ ܐܠܗ ܡܢ ܒܬܪ ܕܗܘ ܒܡܝܬܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܚܕ ܡܠܟܐ، ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܣܓܝܕܐ ܐܝܟ ܚܕ ܐܠܗܐ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܐܠܗܐ ܕܓܢ، ܘܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܐܠܗܐ ܕܘܡܘܙܝܕ، ܝܢ ܫܡܐ ܕܬܡܘܙ ܦܐܫ ܕܝܐ، ܘܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܓܠܓܡܫ، ܝܢ ܐܝ ܒܕܘܙܘܬܐ ܚܕܟܡܐ ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܝܠܗ ܒܠܓܡܫ، ܒܒܝܬ ܝܠܗ ܒܠܓܡܫ، ܘܗܘ ܝܗܘܐ ܡܠܟܐ ܕܘܪܟܐ ܣܘܡܪܝܐ، ܝܢ ܘܪܟܐ ܝܠܗ ܡܨܚ ܐܡܪܚ محافظة المثنى ܓܘ ܥܝܪܩ، ܕܝܠܗ ܓܘ ܬܝܡܢܐ ܕܥܝܪܩ، ܓܘ جنوب ܕܥܝܪܩ. ܘܝܠܗ ܒܕܘܙܘܬܐ hero، ܝܠܗ ܚܕ ܓܢܒܪܐ ܓܘ methodology، ܓܘ ܛܪܨܬܐ ܕܫܘܥܝܬ̈ܐ ܝܢ أساطير ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܒܝܬ ܢܗܪܝܢ. ܘܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܝܠܗ ܓܢܒܪܐ ܝܢ بطل ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ hero، ܕܗܝ ملحمة ܕܓܠܓܡܫ، ܐܝܢܝ ܕܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܟܬܝܒܬܐ ܒܠܫܢܐ ܐܟܕܝܐ ممكن ܚܕ 2000 ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܡܫܝܚܐ. ܘܚܕܟܡܐ ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܩܕ ܓܠܓܡܫ ܗܟܘܡܐ ܝܠܗ 2800 ܗܠ 2500 ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܡܫܝܚܐ. ܐܝܢܐ ܡܢ ܒܬܪ ܕܒܡܝܬܐ ܝܠܗ، ܓܠܓܡܫ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܣܓܝܕܐ ܐܘܦ ܗܘ ܐܝܟ ܐܠܗܐ ܓܘ ܣܘܡܪ ܝܢ ܓܘ ܫܘܡܪ̈ܝܐ، ܐܝܢܝ ܕܝܠܗ ܓܘ ناصرية ܕܐܕܝܘܡ ܓܘ ܥܝܪܩ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܙܐ ܚܕ ܐܠܗܐ ܐܚܪܢܐ ܫܡܗ ܓܘܠܐ، ܘܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܚܕ ܐܠܗܐ ܐܕܕ، ܘܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܐܠܗܐ ܒܙܘܙܘ، ܚܕܟܡܐ ܒܐܡܪܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܐܠܗܐ ܣܛܢܝܐ ܠܘܬ ܝܢ ܓܒܐ ܕܒܒܠܝ̈ܐ ܘܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܐܝܐ ܟܪܝܘܬܐ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ، ܣܒܒ ܠܐ ܒܥܝܚ ܡܘܪܚ ܥܕܢܐ ܪܒܐ ܐܠܗ̈ܐ ܡܘܕܝ، ܐܚܟܝ ܒܥܐ ܠܝ ܚܕ نبذة مختصرة ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ܚܕ summary ܩܕ ܝܗܒܢ ܗܘܐ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܕܐܟܝ ܫܘܡܪ̈ܝܐ، سومريين ܘبابليين ܘآشوريين ܩܕܡܬܐ ܟܐ ܦܠܚܝ ܗܘܘ ܠܕܐܢܝ ܐܠܗ̈ܐ. ܚܕܟܡܐ ܒܬ ܐܡܪܝ، ܠܐ، ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܟܐ ܝܕܥܝ ܗܘܘ ܠܐܠܗܐ ܣܒܒ ܐܝܡܢ ܕܝܘܢܢ ܢܒܝܐ ܐܬܐ ܠܗ، ܚܕ ܪܫܐ ܣܓܕ ܠܗܘܢ ܐܠܗܐ. ܠܝܬ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܡܪܚ موثوق، ܠܝܬ ܚܕ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ confirmed ܩܕ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܐܝܬ ܗܘܐ ܒܕܘܙܘܬܐ ܩܕ ܐܢܝ ܟܐ ܝܕܥܝ ܗܘܘ ܠܐܠܗܐ ܒܪܝܢ ܫܡܝܐ ܘܐܪܥܐ. ܐܝܢܐ ܒܬ ܐܬܢ ܚܪܬܐ ممكن ܟܪܝܘܬܐ ܒܬ ܥܒܪܢ ܥܠ ܕܐܝܢ. ܒܬܪ ܕܗܡܙܡ ܠܝ ܐܕܝܐ ܒܣ ܕܐܢܝ ܐܠܗ̈ܐ ܕܟܐ ܣܓܕܝ ܗܘܘ ܠܗܘܢ ܓܘ ܒܝܬ ܢܗܪܝܢ، بلاد النهرين، بلاد الرافدين. ܐܕܝܐ ܒܬ ܐܬܢ ܒܬ ܗܡܙܡܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܒܣ ܕܐܠܗ̈ܐ ܕܝܗܘܘ ܓܘ مصر. ܡܨܪ̈ܝܐ ܡܘܕܝ ܣܓܕܝ ܗܘܘ. ܣܒܒ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܐܚܢܢ ܠܐܟܐ ܐܝܬܠܢ ܡܘܫܐ، 1500 ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܡܫܝܚܐ، ܐܢܝ حضارات ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܢ ܒܣ ܝܢܐ 2000 ܡܢ ܩܕܡ ܡܘܫܐ ܟܬܒ ܩܐ ܕܝܢ. So ܐܕܝܐ ܒܬ ܐܬܢ ܠܡܨܪ̈ܝܐ، ܡܨܪ̈ܝܐ ܡܘܕܝ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ. ܚܕܟܡܐ ܡܢ مؤرخين، ܚܕܟܡܐ ܡܢ historians، ܝܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܬܫܥܝܬܐ ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܩܕ ܓܘ مصر، ܓܘ ܡܨܪܝܢ، Egypt، ܐܝܬ ܗܘܐ ܒܠܟܐ 2800 ܐܠܗ̈ܐ. ܝܥܢܝ ܨܠܡܢ ܠܗܘܢ 2800 ܐܠܗ̈ܐ. ܝܥܢܝ ܐܢܫܐ ܐܕܝܘܡ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܒܐܡܪ ܐܢܐ ܐܕܝܘܡ ܒܨܠܢ ܨܠܘܬܐ ܩܐ ܦܠܢ ܐܠܗܐ. ܩܘܕܡܐ ܒܨܠܢ ܨܠܘܬܐ ܩܐ ܕܗܘ ܐܠܗܐ ܐܚܪܢܐ. ܝܥܢܝ ܓܘ ܫܢܬܐ ܟܠܗ ܒܠܟܐ ܒܬ ܡܛܐ ܠ2800 ܐܠܗ̈ܐ ܩܕ ܨܠܐ ܩܐ ܕܝܗܝ. ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܐ ܕܡܪܝܐ، ܐܝܬܠܢ ܚܕ ܐܠܗܐ ܒܪܝܢ ܫܡܝܐ ܘܐܪܥܐ، ܒܪܘܢܐ ܝܚܝܕܝܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܕܝܠܗ ܥܡܢ. ܚܕ ܐܠܗܐ ܒܪܝܢ ܫܡܝܐ ܘܐܪܥܐ. So ܒܬ ܐܬܢ ܥܒܪܢ ܘܡܕܥܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܒܣ ܕܐܠܗ̈ܐ، ܟܪܝܘܬܐ ܣܒܒ ܠܐ ܡܨܢ 2800 ܐܠܗ̈ܐ ܐܬܝܢ ܐܡܪܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܩܐ ܛܘܦܣܐ. ܣܒܒ ܠܐ ܒܥܝܚ ܡܘܪܚ ܥܕܢܐ ܠܕܐܝܢ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܒܠܟܐ ܫܒܥܐ ܐܠܗ̈ܐ ܕܝܗܘܘ ܐܢܢܩܝ̈ܐ ܓܘ ܡܨܪܝܢ، ܓܘ Egypt، ممكن ܗܘ ܐܠܗܐ ܩܕܡܝܐ ܐܢܘܒܝܣ، ܗܘ ܝܗܘܐ ܗܘ ܐܠܗܐ ܕܗܘ ܥܠܡܐ ܬܚܬܝܐ، ܘܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܟܐ ܦܐܫ ܚܘܫܒܢܐ ܐܝܟ ܢܛܘܪܐ، ܝܢ protector ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܠܗ حارس ܕܡܘܬܢܐ، ܕܐܢܫ̈ܐ ܡܝ̈ܬܐ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܐܠܗܬܐ ܫܡܗ ܒܣܬ، ܐܝܢܝ ܕܪܝܫܗ ܝܠܗ ܐܝܟ cat، ܐܝܟ قطة ܝܢ ܩܛܘ، ܘܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܐܠܗܐ ܓܒ، ܝܥܢܝ GEB ܒܩܪܝ ܠܗ، ܟܐ ܦܐܫ ܝܕܝܥܐ ܐܝܟ ܐܠܗܐ ܕܐܪܥܐ ܠܘܬ فراعنة، ܝܥܢܝ ܟܣ فراعنة. ܘܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܐܠܗܐ ܗܘܪܣ، ܗܘܪܣ، ܘܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܐܠܗܬܐ ܐܝܙܝܣ. ܐܝܙܝܣ ܝܗܘܐ ܐܠܗܬܐ ܕܚܘܒܐ ܘܫܘܦܪܐ ܘܚܟܡܬܐ، ܝܢ ܥܩܠܕܪܘܬܐ ܘܫܪܟܐ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܐܠܗܐ ܫܡܗ ܒܬܚ، ܝܢ ܒܬܚ، ܘܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܐܠܗܐ ܪܥ، ܐܝ ܦܐܫ ܚܘܫܒܢܐ ܐܝܟ ܐܠܗܐ ܕܫܡܫܐ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܐܠܗܐ ܫܡܗ ܣܬ، ܝܢ ܣܬ، ܘܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܐܠܗܐ ܫܡܗ ܣܘܒܟ، ܘܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܚܕ ܐܠܗܐ ܬܚ، ܝܢ ܬܚ، ܐܘܦ ܗܘ ܪܫܗ ܐܝܟ ܛܝܪܐ ܝܠܗ، ܘܐܝ ܦܐܫ ܚܘܫܒܢܐ ܐܝܟ ܒܪܝܢܐ ܟܣܠܗ. ܐܢܐ ܝܗܘܐ ܒܟܪܝܘܬܐ ܫܒܥܐ ܐܠܗ̈ܐ ܕܡܨܪ̈ܝܐ، فراعنة، ܟܐ ܣܓܕܝ ܗܘܘ ܐܠܗ. ܘܒܥܕܢܐ ܕܡܘܫܐ، ܐܢܐ فراعنة ܟܐ ܣܓܕܝ ܗܘܘ ܠܕܐܢܐ ܐܠܗ̈ܐ. ܚܪܬܐ ܫܒܘܩ ܡܢ ܐܠܗ̈ܐ ܕܐܡܝܪܐ ܠܢ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܝܢ، ܓܘ ܒܝܬ ܢܗܪܝܢ، بلاد الرافدين، ܘܗܕܟ ܙܐ ܐܢܐ ܫܒܥܐ ܐܠܗ̈ܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܓܘ ܡܨܪܝܢ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܐܘܦ ܐܝܢ ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܕܒܠܟܐ touch ܥܒܕܢ ܠܗ، تطرق ܥܒܕܢ ܐܠܗ، ܐܝܢܐ ܕܦܝܫܐ ܩܪܝܬܐ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܝܢ ܐܚܢܢ، ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܝܕܝܥܬܐ ܒقصيدة ܕܐܢܘܡܐ ܐܠܝܫ. ܒܬ ܟܬܒܢ ܠܗ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܩܕ ܡܨܝܬܘܢ ܥܒܪܝܬܘܢ ܓܘ Google ܩܕ ܚܙܝܬܘܢ ܝܠܗ. ܐܗܐ ܐܢܘܡܐ ܐܠܝܫ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܝܠܗ ܚܕ ܟܬܒܬܐ، ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܟܬܝܒܬܐ ܥܠ ܫܒܥܐ ܠܘܚ̈ܐ، ܝܢ سبعة ألواح، ܝܢ portraits. ܟܠ ܠܘܚܐ، ܟܠ لوحة، ܐܝܬܢ ܓܘܗ ܩܘܪܒܐ ܕ165 ܓܪ̈ܓܐ، ܝܢ أسطر، ܝܢ lines. ܐܢܐ ܫܒܥܐ ܠܘܚ̈ܐ ܝܢܐ ܒܕܘܙܘܬܐ، ܒܒܠܝ̈ܐ ܝܢܐ ܥܒܝܕܘܗ ܐܝܐ ܐܢܘܡܐ ܐܠܝܫ، ܐܢܐ ܫܒܥܐ ܠܘܚ̈ܐ، ܘܝܠܗ ܒܕܘܙܘܬܐ، ܝܥܢܝ، ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܝܠܗ ܫܘܥܝ̈ܬܐ، ܝܥܢܝ ܝܢܐ أساطير، ܝܢܐ myths ܝܢܐ، legends ܝܢܐ. ܘܐܢܐ ܠܐ ܒܥܝܢ ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ܟܠ ܓܪܓܐ ܥܒܪܢ ܓܘܗ ܪܒܐ، ܐܠܐ ܒܬ ܫܩܠܢ ܚܕ ܚܕ ܠܘܚܐ، ܣܒܒ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܝܢܐ سبعة ألواح، ܫܒܥܐ ܠܘܚ̈ܐ ܝܠܗ، ܘܒܬ ܗܡܙܡܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܟܪܝܘܬܐ ܒܣ ܕܐܢܐ، ܐܗܐ قصيدة ܕܩܪܐ ܠܗ ܕܐܢܘܡܐ ܐܠܝܫ. ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܫܒܥܐ ܠܘܚ̈ܐ، ܐܢ ܓܫܩܝܬܘܢ ܓܘܗ ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܚܩܪܐ ܘܫܘܦܐ ܒܝܗܒܐ ܝܢܐ ܩܐ ܡܪܕܘܟ، ܕܝܗܘܐ ܐܠܗܐ ܕܒܒܠܝ̈ܐ، ܐܠܗܐ ܐܬܪܢܝܐ، الإله الوطني ܕبابليين. ܒܝܗܒܐ ܝܢܐ ܪܒܐ ܫܘܦܐ ܩܐ ܕܝܗ. ܐܝܢܐ ܒܬ ܓܫܩܝܬܘܢ ܓܘܗ ܚܕܟܡܐ ܒܟܪܝܘܬܐ ܒܬ ܥܒܪܢ ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܟܡܐ أساطير، ܟܡܐ ܫܘܥܝ̈ܬܐ، ܟܡܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܠܐ ܡܬܩܒܠܢ̈ܐ ܝܢܐ. So، ܓܘ ܕܗܘ ܠܘܚܐ ܩܕܡܝܐ، اللوح الأول، ܬܡܐ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܝܢܐ ܫܒܥܐ ܥܕܢܐ. ܓܘ ܕܗܘ ܠܘܚܐ ܩܕܡܝܐ، اللوح الأول، portrait ܩܕܡܝܐ، ܐܝܬܠܢ 162 ܓܪ̈ܓܐ. ܘܓܘ ܕܐܢܐ lines، ܓܘ ܕܐܢܐ أسطر، ܬܡܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܣ ܕܫܪܝܬܐ ܕܐܡܪܚ ܒܪܝܬܐ، ܘܫܪܝܬܐ ܕܚܠܩܬܐ، ܝܢ ܒܪܝܬܐ ܕܐܠܗ̈ܐ، ܒܪܝܬܐ ܕܐܠܗ̈ܐ. ܘܕܐܟܝ ܐܢܐ ܬܡܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܐܠܗ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܘܐܠܗ̈ܐ ܓܘܪ̈ܐ. ܐܢܐ ܐܠܗ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܡܣܩܘܕܐ ܝܢܐ ܩܐ ܕܐܢܐ ܐܠܗ̈ܐ ܓܘܪ̈ܐ. ܟܪܝܘܬܐ، ܐܘܐ ܠܘܚܐ ܩܕܡܝܐ ܗܕܟܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ. ܚܙܝܡܘܢ، أساطير، ܐܠܗ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܘܐܠܗ̈ܐ ܓܘܪ̈ܐ. ܓܘ ܠܘܚܐ ܕܬܪܝ، اللوح الثاني، ܐܝܬܢ 150 ܓܪ̈ܓܐ، ܝܢ lines، ܝܢ أسطر. ܘܠܐܟܐ ܝܠܗ ܩܨܬܐ، ܒܓܫܩܝܬܘܢ ܓܘܗ ܝܠܗ ܚܕ challenge، ܚܕ صراع ܝܠܗ، ܚܕ ܦܠܫܐ ܝܠܗ، ܐܡܪܚ، ܐܢܐ ܒܝܠ ܐܠܗܬܐ ܬܝܡܬ، ܕܝܠܗ ܐܠܗܬܐ ܕأوقيانوس ܝܢ ܕمحيطات. ܘܓܘ ܠܘܚܐ ܕܬܠܬܐ، ܬܡܐ ܐܝܬܠܢ 138 ܓܪ̈ܓܐ ܝܢ أسطر. ܬܡܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ إنشار، ܝܢ أنشار، ممكن ܚܕ ܐܠܗܐ ܝܠܗ، ܥܒܕܐ ܝܠܗ ܚܕ ܣܘܩܒܠܐ، ܥܒܕܐ ܝܠܗ ܚܕ ܟܝܬܐ، ܚܕ invitation، ܚܕ وليمة ܩܪܚ ܠܗ، ܪܒܐ ܓܘܪܬܐ. ܘܓܘ ܕܗܝ، ܬܡܐ ܒܝܗܒܐ ܝܢܐ ܩܐ ܡܪܕܘܟ، ܐܠܗܐ ܕܒܒܠܝ̈ܐ، ܒܝܗܒܐ ܝܢܐ ܚܝܠܐ ܐܝܟ ܐܠܗܐ، ܘܟܠܗ ܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܝܗܒܐ ܩܐ ܡܪܕܘܟ ܬܡܐ. ܐܗܐ ܓܘ ܠܘܚܐ ܕܬܠܬܐ. ܓܘ ܠܘܚܐ ܕܐܪܒܥܐ ܐܝܬܠܢ 146 ܓܪ̈ܓܐ، 146 أسطر. ܬܡܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܡܢܕܪܫ ܫܘܦܐ ܩܐ ܡܪܕܘܟ. ܡܪܕܘܟ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܝܗܒܐ ܫܘܦܐ ܐܝܟ ܚܕ ܡܠܟܐ، تنصيب ܥܒܕܘܢ ܐܝܟ ܚܕ ܡܠܟܐ، enthroned ܥܒܕܘܢ ܐܝܟ ܚܕ ܡܠܟܐ، ܘܡܬܒܘܢܐ ܥܠ ܬܪܘܢܘܣ، ܥܠ ܥܪܫܐ ܕܝܗ، ܥܠ throne ܕܝܗ، ܘܒܝܗܒܐ ܝܢܐ ܚܕ staff، ܒܝܗܒܐ ܝܢܐ ܚܕ ܚܘܛܪܐ ܒܐܝܕܗ، ܚܕ ܨܠܓܘܢܐ ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܘܓܘ ܕܐܝܢ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܡܪܕܘܟ ܗܕܘܪܐ ܝܠܗ ܓܢܗ ܩܕ ܦܠܫ ܡܢ ܐܠܗܬܐ ܬܝܡܬ، ܐܠܗܬܐ ܕأوقيانوس، ܕمحيط. ܘܬܡܐ ܐܝܡܢ ܕܦܠܫܐ ܒܗܘܝܐ ܝܠܗ، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܓܘ ܕܐܗܐ ܠܘܚܐ ܕܐܪܒܥܐ، ܐܝܡܢ ܕܦܠܫܐ ܒܗܘܝܐ ܝܠܗ ܒܝܠ ܡܪܕܘܟ ܘܒܝܠ ܬܝܡܬ، ܪܫܐ ܕܬܝܡܬ، ܐܠܗܬܐ ܬܝܡܬ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܩܘܕܫܝܐ، ܘܦܓܪܗ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܦܪܝܡܐ ܠܬܪܝ ܣܗܡ̈ܐ، ܡܪܕܘܟ ܡܢ ܚܕ ܣܗܡܐ ܕܦܓܪܗ ܛܪܘܣܐ ܝܠܗ ܫܡܝܐ ܘܠܥܠ، ܘܡܢ ܕܗܘ ܣܗܡܐ ܕܦܓܪܗ ܐܚܪܢܐ ܛܪܘܣܐ ܝܠܗ ܠܐܪܥܐ ܘܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܘܡܢ ܪܫܗ ܛܪܘܣܐ ܝܠܗ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. أساطير ܕlegends، ܩܕ ܠܐ ܡܨܚ ܥܒܪܚ، ܥܒܪܝ ܓܘ ܬܚܡܢܝܬܐ ܕܒܪܢܫܐ. ܚܪܬܐ ܓܘ ܠܘܚܐ ܕܐܫܬܐ، اللوح السادس، ܝܢ portrait ܕܐܫܬܐ، ܬܡܐ ܐܝܬܠܢ 166 ܓܪ̈ܓܐ. ܘܓܘ ܕܐܝܢ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܡܪܕܘܟ ܡܢܕܪܫ ܡܕܘܥܐ ܝܠܗ ܩܐ ܒܒܗ، ܫܡܐ ܕܒܒܗ ܝܗܘܐ ܐܝܐ، ܡܕܘܥܐ ܝܠܗ ܩܐ ܒܒܗ ܩܕ ܒܬ ܓܪܒ ܩܕ ܒܪܐ ܐܢܫܐ، ܘܫܡܐ ܕܗܘ ܐܢܫܐ ܠܘܠܘ ܒܩܪܝܐ ܝܢܐ، ܒܬ ܒܪܐ ܐܢܫܐ، ܝܥܢܝ ܡܪܕܘܟ ܒܬ ܒܪܐ ܚܕ ܐܢܫܐ، ܠܘܠܘ ܫܡܗ، ܘܐܗ ܐܢܫܐ، ܐܗ ܠܘܠܘ، ܩܕ ܫܩܠ ܠܗ ܝܘܩܪܐ ܕܐܠܗ̈ܐ. ܩܕ ܫܩܠ ܝܘܩܪܐ ܕܐܠܗ̈ܐ. ܝܥܢܝ ܒܪܢܫܐ ܒܫܩܠ ܝܘܩܪܐ ܕܐܠܗ̈ܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܓܘ، ܐܡܪܚ، ܓܘ ܠܘܚܐ ܕܐܫܬܐ. ܘܐܝܡܢ ܛܪܨ ܠܗ، ܝܥܢܝ، ܚܕ ܕܡܐ ܒܬ ܦܐܫ ܚܒܝܛܐ ܒܛܝܢܐ ܩܕ ܛܪܨ ܐܗܐ ܒܪܢܫܐ. ܐܗܐ ܓܘ ܠܘܚܐ ܕܐܫܬܐ ܝܠܗ. ܠܘܚܐ ܐܚܪܝܐ ܕܫܒܥܐ، اللوح السابع، ܝܢ portrait ܕܫܒܥܐ، seventh portrait، ܬܡܐ ܐܝܬܠܢ 163 ܓܪ̈ܓܐ، ܐܣܛܘܪ، ܬܡܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܩܕ، ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܫܡܢ̈ܐ، ܐܢܝ ܐܠܗ̈ܐ ܟܠܗ ܓܡܝܥ ܠܗܘܢ، ܫܡܢ̈ܐ ܕܝܗܒ ܠܗܘܢ ܩܐ ܡܪܕܘܟ، ܘܗܘ ܒܫܩܠܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ 50 ܫܡܢ̈ܐ، ܡܪܕܘܟ ܒܫܩܠܐ ܝܠܗ 50 ܫܡܢ̈ܐ، ܐܝܟ ܕܐܢ ܬܡܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ election، ܚܕ election ܐܝܬ ܗܘܐ، ܚܕ ܓܒܝܬܐ ܐܝܬ ܗܘܐ، so ܡܪܕܘܟ ܒܫܩܠܐ ܝܠܗ 50 ܫܡܢ̈ܐ. ܐܢܝ ܐܡܝܪܐ ܠܝ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܗܕܝܐ، ܒܣ ܕܐܠܗܐ ܕܒܝܬ ܢܗܪܝܢ، ܐܠܗܐ ܕܓܘ ܡܨܪ، ܘܐܝܐ قصيدة ܕܐܢܘܡܐ ܐܠܝܫ. ܐܕܝܐ ܩܕ ܐܬܢ ܥܒܪܢ ܓܘ ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܩܨܬ̈ܐ، قصص، ܝܢ stories، ܐܝܬܢ ܓܘ، ܓܘ ܕܐܢܝ حضارات، ܝܥܢܝ قصة ܕܛܘܦܢܐ، قصة ممكن ܕܐܝܘܒ، ܐܝܬܢ ܓܘ ܕܐܢܝ حضارات. ܕܐܟܝ ܐܝܬ ܗܘܐ ܐܢܝ ܩܨܬ̈ܐ ܓܘ حضارات، ܘܗܠܐ ܡܘܫܐ ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܗܠܐ ܠܐܟܐ ܝܠܗ، 2000 ܫܢ̈ܐ ܐܢܝ قصة ܕܛܘܦܢܐ ܗܘܐ ܠܝܬܢ ܓܘܗ، ܗܠܐ ܡܘܫܐ ܠܐ ܝܠܗ ܟܬܝܒܐ ܩܐ ܕܝܢ. So ܕܐܟܝ ܐܢܝ ܒܝܕܥܝܐ ܝܗܘܘ. ܐܝܢܐ ܡܢ ܩܕܡ ܐܬܢ ܐܝܢ، ܦܠܛܚ ܗܕܝܐ ܩܐ ܚܕܐ ܡܢܝܚܬܐ، ܘܒܕ ܕܥܪܢ ܡܢܕܪܫ ܠܟܣܠܘܟܘܢ. ܒܕܥܪܢ ܡܢܕܪܫ ܡܢܘܟܘܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܚܬܘ̈ܬܝ ܩܕ ܡܟܡܠܢ ܠܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ. ܡܢ ܩܕܡ ܦܠܛܚ ܗܘܐ ܩܐ ܡܢܝܚܬܐ، ܡܘܕܥ ܠܝ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܩܕ ܡܘܫܐ ܝܠܗ ܠܐܟܐ. ܐܢܐ ܡܝܘܛܘܣܐ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ. ܡܘܫܐ ܝܠܗ ܠܐܟܐ، ܝܠܗ 1500 ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܟܬܒ ܠܗ ܐܢܐ ܚܡܫܐ أسفار ܩܐ ܕܝܢ، ܚܡܫܐ books. ܠܐܟܐ ܝܠܗ ܡܘܫܐ 1500 ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܡܫܝܚܐ. ܠܐܟܐ ܐܝܬܠܢ 2000 ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܗܕܟ ܐܝܬܠܢ حضارات. ܘܓܘܗ ܒܢܦܠܐ ܝܠܗ ܐܒܪܗܡ، ܒܢܦܠܐ ܝܠܗ ܐܝܘܒ ܘܫܪܟܐ. ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܒܐܙܠܢ حضارات. ܐܢ ܩܕܡܝܐ حضارة، civilization، ܐܝܬ سومريين، ܐܝܬ بابليين، ܘܐܝܬ آشوريين ܘأكادية ܘܫܪܟܐ. So، ܕܐܟܝ ܩܨܬܐ ܕܛܘܦܢܐ، بالأخص ܩܨܬܐ ܕܛܘܦܢܐ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܟܬܝܒܬܐ ܓܘ ܡܠܚܡܐ ܕܓܠܓܡܫ، ܒܠܟܐ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܟܬܝܒܬܐ ܒسومريين، ܕܐܟܝ ܟܬܝܒܬܐ ܝܠܗ ܬܡܐ ܗܠܐ ܡܘܫܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܟܬܝܒܐ ܩܐ ܕܝܢ؟ ܝܐ ܪܒ، ܡܘܫܐ ܒܫܩܠܐ ܝܠܗ ܡܢܗ ܝܢ ܕܐܟܝ؟ ܣܒܒ ܐܗܐ ܝܠܗ ܚܕ ܒܘܩܪܐ ܗܡܫܐ ܟܐ ܦܐܫ ܒܘܩܪܐ. ܡܢܕܝ ܐܢܢܩܝܐ ܩܕ ܡܕܥܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܐܚܢܢ ܐܝܟ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܝܥܢܝ، ܗܝܟ ܠܐ ܝܠܗ ܚܛܝܬܐ ܘܠܐ ܓܘܢܚܐ، ܝܥܢܝ ܩܕ ܐܚܢܢ ܗܡܙܡܚ ܒܣ ܕܡܪܕܘܬܐ ܕܝܢ، ܒܣ ܕcivilization ܕܝܢ، ܒܣ ܕܐܗܐ حضارة ܓܢܒܪܬܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܐܚܢܢ ܐܝܟ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، بابليين، ܒܒܠܝ̈ܐ ܘܫܪܟܐ. ܣܒܒ ܝܗܘܐ ܐܢܫ̈ܐ ܪܒܐ ܝܕܝ̈ܥܐ، ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܛܘܪܨܐ ܝܢܐ ܪܒܐ ܡܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܒܬܪܝ، ܐܢ ܝܠܗ ܒܝܪܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܪܒܐ ܡܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܛܘܪܨܐ ܝܗܘܐ ܓܘ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܕܒܠܟܐ 4000، 5000 ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܐܕܝܐ، ܩܕ ܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܛܘܪܨܐ ܕܐܟܝ ܐܕܝܘܡ ܐܢܫ̈ܐ ܕܐܕܝܘܡ ܥܓܘܒܐ ܝܢܐ ܒܝܗ. So ܠܐ ܝܠܗ ܥܝܒܐ ܘܠܐ ܝܠܗ ܚܠܛܐ ܩܕ ܐܚܢܢ ܗܘܝ ܠܢ ܫܘܗܪܐ ܘܚܩܪܐ ܒحضارة ܕܝܢ. ܐܝܢܐ ܐܝܟ ܐܢܫ̈ܐ ܡܘܪ̈ܕܢܐ، ܘܐܝܟ ܐܢܫ̈ܐ ܡܗܘܡܢ̈ܐ، ܐܝܟ ܐܢܫ̈ܐ ܕܗܘܡܢܐ ܝܘܚ ܒܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܐܝܟ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ، ܐܚܢܢ ܓܪܓ ܝܕܥܚ ܕܐܢܝ ܩܨܬ̈ܐ ܕܝܢܐ ܦܝܫܐ ܟܬܝܒ̈ܐ ܓܘ ܕܐܢܝ حضارات ܡܢ ܩܕܡ ܡܘܫܐ ܟܬܒ ܗܘܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܓܪܓ ܝܕܥܚ ܟܬܝܒ̈ܐ ܝܢܐ ܒܚܕ ܦܨܠܐ ܐܝܢܝ ܕܐܢܝ ܨܘܠܡܢܐ ܝܢܐ، ܐܝܢܝ ܕܐܢܝ ܚܙܝܐ ܝܢܐ. ܠܐ ܒܚܕ perspective، ܠܐ ܒܚܕ منظور إلهي، ܐܠܗܝܐ، ܐܠܐ ܐܝܟ ܕܐܢܝ ܚܙܝܐ ܝܢܐ، ܨܘܠܡܢܐ ܝܢܐ، ܟܬܝܒܐ ܝܢܐ. ܝܥܢܝ ܩܕ ܘܨܚ ܚܙܐ ܠܘܟܘܢ ܐܢܐ، ܐܝܐ قصيدة ܕܐܢܘܡܐ ܐܠܝܫ، ܕܐܟܝ خرافيات ܐܝܬܢ ܓܘܗ. So ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܩܨܬܐ ܕܛܘܦܢܐ ܘܩܨܬܐ ܕܐܝܘܒ ܒܠܟܐ ܟܬܝܒܐ ܝܢܐ ܐܝܟ ܕܐܢܝ ܨܘܠܡܢܐ ܝܢܐ، ܠܐ ܐܝܟ ܕܡܘܫܐ ܩܡ ܫܡܥ ܠܗܘܢ ܡܢ ܐܠܗܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܐܢ ܫܩܠܚ ܩܨܬܐ ܕܛܘܦܢܐ، ܗܕܝܐ ܩܨܬܐ ܕܛܘܦܢܐ ܝܢ الطوفان ܝܢ flood، ܐܚܢܢ ܓܘ تكوين، ܓܘ ܒܪܝܬܐ، Genesis 6، ܝܥܢܝ ܩܦܠܐܘܢ ܕ6، ܬܡܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܨܬܐ ܕܛܘܦܢܐ ܪܒܐ ܐܫܟܪܐ. ܬܡܐ ܡܘܫܐ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܩܡܘܕܝ ܐܠܗܐ ܡܘܝܠܗ ܛܘܦܢܐ، ܩܡܘ ܐܠܗܐ ܡܘܝܠܗ ܐܗܐ flood. ܘܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܣܒܒ ܙܝܕ ܠܗ ܒܝܫܘܬܐ ܕܒܪܢܫܐ. ܒܝܫܘܬܐ ܕܒܪܢܫܐ ܪܒܐ ܙܝܕ ܠܗ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܠܗܐ ܡܘܝܠܗ ܛܘܦܢܐ. ܝܕܥܝܬܘܢ ܩܕܡܬܐ ܐܢܫ̈ܐ ܚܝܝ ܗܘܘ ܪܒܐ. ܝܥܢܝ ܒܒܢ ܐܕܡ 930 ܫܢ̈ܐ، 60 ܫܢ̈ܐ ܙܘܕܐ ܒܨܘܪܐ ܚܝܐ ܝܠܗ. ܢܘܚ ܘܫܪܟܐ ܪܒܐ ܫܢ̈ܐ ܚܝܝ ܗܘܘ. ܐܝܢܐ ܡܢ ܒܬܪ ܛܘܦܢܐ ܐܚܪܢܐ ܫܢ̈ܐ ܕܒܪܢܫܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܡܘܒܨܪܐ ܠ120 ܫܢ̈ܐ. ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܚܪܬܐ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ 70، 80 ܫܢ̈ܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ، ܐܝܢܐ ܟܫܚܐ ܘܡܪܥܐ ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܒܟܬܒܐ ܩܐ ܕܝܢ. So، ܩܨܬ ܛܘܦܢܐ ܝܠܗ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܡܠܘܦܢ ܝܠܗ ܣܒܒ ܒܝܫܘܬܐ ܕܒܪܢܫܐ، ܒܪܢܫܐ ܪܒܐ evil ܗܘܐ ܠܗ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܠܗܐ ܡܘܝܠܗ ܛܘܦܢܐ. ܐܠܗܐ ܚܪܩ ܠܗ ܒܪܝܬܐ، ܟܠܗ ܩܡ ܚܪܩ ܠܗ. ܝܥܢܝ ܕܐܟܝ ܕܝܗܘܐ ܩܕܡܬܐ ܟܠܗ ܡܝ̈ܐ، ܗܕܟܐ ܡܘܝܠܗ ܡܝ̈ܐ ܒܪܝܫܗ. ܬܘܠܩ ܠܗ ܐܠܗܐ ܠܒܪܢܫܐ ܘܠܟܠ ܢܫܡܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܥܠ ܦܬܐ ܕܐܪܥܐ ܒܓܘܓܢܐ ܡܢ ܚܝܘܢ̈ܐ، ܫܒܩ ܠܗ ܩܐ ܓܢܗ ܐܚܟܝ ܬܡܢܝܐ ܓܢܬ̈ܐ، ܘܐܢܝ ܚܝܘܢ̈ܐ ܩܕ ܛܠܝܒܐ ܗܘܐ ܩܕ ܥܒܪܝ ܗܘܘ ܓܘ ܩܒܘܬܐ ܝܢ ܓܘ فلك ܝܢ ܓܘ ark. ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܕܒܐܬܝܐ ܝܘܚ ܓܘ أساطير، ܐܝܬ سومريين ܝܢ ܓܠܓܡܫ ܝܢ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܐܝܡܢ ܕܒܟܬܒܐ ܝܢܐ ܒܣ ܕܛܘܦܢܐ، ܐܚܢܢ ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܒܝܫܘܬܐ ܕܒܪܢܫܐ ܐܠܗܐ ܡܘܝܠܗ ܛܘܦܢܐ. ܐܝܢܐ ܓܘ ܕܐܢܝ أساطير، ܐܝܬ بابليين ܘآشوريين ܘسومريين ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܒܐܡܪܐ؟ ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܣܒܒ ܛܘܦܢܐ ܝܗܘܐ ܣܒܒ ܒܪܢܫܐ، ܐܡܪܚ ܗܕܟ ܥܒܕ ܠܗ ܩܠܐ ܘܡܣܩܕܬܐ ܩܐ ܐܠܗ̈ܐ، ܡܘܕ ܡܘܣܩܕ ܠܗ ܩܐ ܐܠܗ̈ܐ، ܪܒܐ ܐܠܗ̈ܐ. ܡܘܕ ܡܘܣܩܕ ܠܗ ܩܐ ܐܠܗ̈ܐ، ܐܢܝ ܐܠܗ̈ܐ ܟܪܒ ܠܗܘܢ، ܒܪܢܫܐ ܡܘܕܝ ܗܘܐ ܥܒܕܐ ܩܠܐ ܘܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ضجيج ܗܘܐ ܥܒܕܐ ܪܒܐ ܗܘܐ ܓܪܐ ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܐܢܝ ܐܠܗ̈ܐ ܡܘܝܠܗܘܢ ܛܘܦܢܐ. ܗܝܟ، ܐܡܪܚ match ܠܐ ܝܠܗ ܗܘܝܐ، ܠܝܬ ܚܕ ܩܘܪܒܝܘܬܐ ܕܡܘܚܐ ܩܕ ܩܒܠ ܠܗ. ܚܪܬܐ ܐܢ ܐܬܚ ܡܢܕܪܫ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܢ ܓܫܩܚ ܐܚܢܢ ܓܘ، ܡܢܕܪܫ، ܓܘ ܒܪܝܬܐ، ܓܘ ܕܐܗܐ ܩܨܬ ܕܛܘܦܢܐ، ܐܝܡܢ ܕܐܠܗܐ ܡܠܘܦܐ ܝܠܗ ܩܐ ܡܘܫܐ ܩܕ ܟܬܒ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܝܡܢ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܡܘܫܐ ܩܐ ܕܝܢ ܓܘ ܒܪܝܬܐ 6، ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܬܡܐ ܩܕ ܡܘܫܐ ܗܘܐ ܠܗ ܒܟܬܒܐ ܩܐ ܕܝܢ ܥܕܢܐ، ܡܘܕܝ ܫܢܬܐ ܝܗܘܐ ܩܕ ܢܘܚ ܒܥܒܪܐ ܝܠܗ، ܗܘ ܒܢܘܢ̈ܗ ܘܟܠܬ̈ܗ ܘܒܟܬܬ̈ܗ ܒܥܒܪܐ ܝܢܐ ܠܩܒܘܬܐ. ܘܟܡܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܗܘܐ ܠܗ ܩܒܘܬܐ ܥܠ ܦܬܐ ܕܡܝ̈ܐ، ܟܡܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܪܐ ܠܗܘܢ ܡܝ̈ܐ، ܡܛܪ̈ܬܐ ܫܘܪܐ ܠܗܘܢ ܒܪܝܐ، ܡܢ ܠܥܠ ܡܝ̈ܐ، ܡܢ ܠܬܚܬ ܡܢ ܡܝ̈ܐ، ܘܡܝ̈ܐ ܣܩ ܠܗܘܢ ܠܥܠ ܡܢ قمم الجبال، ܝܥܢܝ peak ܕmountains ܟܠܗ ܣܩ ܠܗܘܢ، ܡܘܟܣܐ ܠܗܘܢ. ܟܠܗ ܫܢܬ، ܟܠܗ ܩܡ ܟܬܒ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ. ܚܕܐ ܫܢܬܐ ܓܪܫ ܠܗ، ܚܪܬܐ ܒܪܙܐ ܒܗܘܝܐ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܕܒܐܬܝܐ ܝܘܚ ܠܕܐܢܝ أساطير، ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܒܟܬܒܐ ܩܐ ܕܝܢ؟ ܐܢܝ legends، ܐܢܝ myths، ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܒܟܬܒܐ ܩܐ ܕܝܢ؟ سومريين، بابليين، آشوريين. ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܟܠܗ ܝܘܡܢ̈ܐ ܕܛܘܦܢܐ، ܛܘܦܢܐ ܝܗܘܐ ܐܚܟܝ ܫܒܥܐ ܝܘܡܢ̈ܐ. So ܫܒܥܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܟܡܐ ܕܪܝ ܡܛܪܬܐ ܠܐ ܐܣܩܝ ܠقمم الجبال، ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܐܣܩܝ ܬܡܐ. ܐܝܢܐ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܡܠܘܦܢ ܝܠܗ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܩܝܩܐܝܬ ܒܥܕܢܐ ܘܪܦܦܐ ܘܫܪܟܐ. ܚܪܬܐ ܐܚܢܢ ܐܢ ܓܫܩܚ، ܝܥܢܝ ܒܚܦܨܠܗ، ܐܝܟ ܕܐܢ ܐܠܗܐ ܐܝܡܢ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܡܘܫܐ ܩܕ ܟܬܒ، ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܕܐܢ ܡܘܫܐ ܗܘܐ ܠܗ، ܗܘܐ ܠܗ ܝܬܝܒܐ ܚܕ video، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܠܗ، ܗܘܐ ܠܗ ܝܬܝܒܐ ܒܚܙܝܘܗ ܝܠܗ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܗܘܝܐ ܘܒܟܬܒܐ ܝܠܗ. ܣܒܒ ܩܡܘܕܝ؟ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܝܠܗ ܡܠܘܦܐ ܩܐ ܡܘܫܐ ܩܕ ܟܬܒ. ܡܘܫܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܟܝܦܗ ܒܟܬܒܐ، ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܡܚܙܘܝܗ ܝܠܗ، ܒܐܡܪܗ ܝܠܗ، ܡܘܫܐ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܥܠ ܛܘܪܐ ܕܣܝܢܝ، 40 ܝܘܡܢ̈ܐ ܕܗܘܐ ܠܗ ܬܡܐ. ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ. So ܡܘܫܐ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܒܕܘܙܘܬܐ ܝܗܘܐ ܐܝܟ eyewitness، ܝܥܢܝ ܝܗܘܐ، ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܕܝܗܘܐ شاهد عيان ܝܗܘܐ، ܝܥܢܝ ܒܥܝܢܐ ܕܓܢܗ ܒܚܙܝܐ ܝܗܘܐ، ܘܟܠ ܡܢܕܝ ܒܫܟܠܐ ܫܦܝܪܐ ܒܟܬܒܐ، ܠܐ ܐܝܟ ܕܐܢܝ legends، ܐܝܟ ܕܐܢܝ أساطير ܝܢ myths، ܕܟܬܒ ܠܗܘܢ ܒܣ ܕܛܘܦܢܐ ܡܘܕܝ ܗܘܐ. ܚܪܬܐ ܩܕ ܡܨܚ ܝܗܒܚ مصداقية، truthfulness ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܩܐ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܩܕ ܝܠܗ ܫܪܝܪܐ، ܣܒܒ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܝܠܗ ܗܡܙܡܢ ܕܡܪܝܐ، ܘܒܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܟܬܝܒܐ، ܒܬ ܚܙܚ ܗܪ ܗܘ ܐܠܗܐ ܕܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܡܢ ܡܘܫܐ، ܡܘܫܐ ܗܠܒܬ ܠܐ ܝܗܘܐ ܡܨܝܐ ܓܫܩ ܗܘܐ ܒܝܗ، ܣܒܒ ܐܠܗܐ ܗܝܓܗ ܐܝܡܢ ܕܗܡܙܘܡܐ ܝܗܘܐ، ܡܘܫܐ ܐܚܟܝ ܩܠܐ ܒܫܡܥܐ ܝܗܘܐ. ܗܪ ܗܘ ܐܠܗܐ ܕܝܗܘܐ ܗܡܙܘܡܐ ܡܢ ܡܘܫܐ، ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܗܪ ܗܘ ܐܠܗܐ ܐܝܢܐ متجسد، incarnate، ܡܓܘܫܡܢܐ، ܓܘ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܗܪ ܗܘ ܒܓܢܗ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܡܢܕܪܫ ܕܘܠܗ ܥܒܕܐ confirm، ܥܒܕܐ ܝܠܗ ܐܡܪܚ تأكيد، ܡܫܪܘܪܐ ܝܠܗ ܠܡܢܕܝ ܕܗܘܐ ܠܗ ܓܘ ܛܘܦܢܐ، ܥܕܢܐ ܕܗܘܐ ܠܗ ܛܘܦܢܐ ܘܕܐܟܝ ܢܘܚ ܥܒܪܗ ܠܩܒܘܬܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܐܢ ܪܒܐ ܡܢܘܟܘܢ ܗܡܘܢܐ ܝܢܐ ܩܪܝܬܘܢ، ܚܙܝܬܘܢ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܡܬܝ 14، ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܣ ܕܛܘܦܢܐ ܡܫܝܚܐ ܒܓܢܗ، ܕܝܗܘܐ ܐܠܗܐ. ܠܘܩܐ 17، ܬܟܪܝܬܘܢ ܗܘܐ ܠܗ ܒܐܡܪܐ، ܕܐܟܝ ܕܒܝܘܡܢ̈ܐ ܕܢܘܚ ܐܢܫ̈ܐ ܗܘܝ ܒܓܒܪܐ ܘܡܓܒܘܪܐ ܘܚܛܝܬܐ ܝܗܘܐ، ܗܠ ܐܝܓܗ ܕܢܘܚ ܥܒܪܗ ܠܩܒܘܬܐ ܘܐܬܐ ܠܗ ܛܘܦܢܐ، ܡܫܝܚܐ ܒܓܢܗ ܗܘܐ ܠܗ ܗܡܙܘܡܐ ܒܣ ܕܐܢܝ، ܣܒܒ ܗܪ ܗܘ ܐܠܗܐ ܝܗܘܐ، ܕܠܐܟܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܗܘܐ ܡܢ ܡܘܫܐ ܒܩܠܐ، ܗܕܝܐ ܗܪ ܗܘ ܝܠܗ ܐܝܢܐ ܠܒܝܫܐ ܝܠܗ ܐܢܫܘܬܢ ܘܒܓܠܝܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܡܘܕܝ ܩܘܡ ܠܗ ܒܥܕܢܐ ܕܛܘܦܢܐ. ܡܫܪܘܪܐ ܝܠܗ ܩܕ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܡܘܫܐ ܟܬܒ ܠܗ ܝܗܘܐ ܕܘܙ، ܣܒܒ ܗܪ ܐܠܗܐ ܗܘܐ ܒܝܗܒܐ ܩܐ ܕܝܗ. ܗܪ ܗܘ ܐܠܗܐ ܕܝܠܗ متجسد ܗܕܝܐ ܓܘ ܦܪܨܘܦܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܚܪܬܐ ܫܒܘܩ ܡܢ ܕܐܢܝ، ܐܢ ܐܬܚ ܓܫܩܚ، ܐܝܡܢ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܓܘ ܥܒܪ̈ܝܐ، عبرانيين، Hebrews، ܩܦܠܐܘܢ ܕ11 ܘܓܪܓܐ ܕ7، ܬܡܐ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ، ܐܡܪܚ، ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ، ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܣ ܕ، ܝܥܢܝ، ܐܠܗܐ ܕܐܟܝ ܗܝܘܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܢܘܚ ܘܩܐ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܝܗ ܕܝܢܐ ܒܥܒܪܐ ܓܘ ܩܒܘܬܐ، ܓܘ ܦܘܠܟ. ܦܛܪܘܣ ܫܠܝܚܐ ܓܘ، ܐܝܡܢ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ epistle ܕܝܗ ܕܬܪܝ، ܝܥܢܝ، ܐܓܪܬܗ ܕܬܪܝ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ، 2 ܦܛܪܘܣ، ܩܦܠܐܘܢ 2 ܘܓܪܓܐ ܕ5، ܬܡܐ، ܐܡܪܚ، ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܚܟܝ ܬܡܢܝܐ ܓܢܬ̈ܐ ܝܗܘܐ ܐܢܝ ܕܦܪܩ ܠܗܘܢ ܘܥܒܪ ܠܗܘܢ ܠܩܒܘܬܐ. ܦܛܪܘܣ ܫܠܝܚܐ ܗܘܐ ܠܗ ܗܡܙܘܡܐ ܩܐ ܕܝܢ ܒܣ ܕܐܢܝ. So ܟܠ ܐܝܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܫܪܝܪܘܬܐ ܕܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܐܝܟ ܕܡܘܫܐ ܩܡ ܟܬܒ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܐܝ ܝܠܗ ܕܘܙ. ܠܐ ܡܘܕܝ سومريين ܝܢ بابليين ܝܢ جلجامش ܝܢ آشوريين ܟܬܒ ܠܗܘܢ ܩܐ ܕܝܢ ܒܣ ܛܘܦܢܐ ܘܩܨܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܕܘܙ، ܐܢܝ ܝܗܘܘ ܓܘ ܕܗܝ ܥܕܢܐ. ܠܐ ܣܪܒܚ ܠܗ، ܐܢܝ ܝܗܘܘ ܓܘ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܡܘܫܐ ܠܐܟܐ ܝܠܗ ܩܕ ܟܬܒ، 1500 ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܡܫܝܚܐ، ܐܝܢܐ 2000 ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܥܕܢܐ، ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܠܐܟܐ ܩܕ ܐܢܝ حضارات ܝܗܘܘ ܢܦܝܠܐ ܝܢܐ ܓܘ ܛܘܦܢܐ ܘܫܪܟ، ܐܝܢܐ ܟܬܒ ܠܗܘܢ ܐܝܟ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܕܓܢܗ، ܐܝܟ ܨܠܡܢܝܬ̈ܐ ܕܓܢܗ، ܐܝܟ ܚܕ ܫܟܠܐ ܕܐܢܝ ܨܘܠܡܢܗܘܢ. ܐܝܢܐ ܡܘܫܐ ܩܡ ܟܬܒ ܠܗ ܠܐ ܒܨܠܡܢܬܐ ܕܓܢܗ، ܐܠܐ بوحي إلهي. ܡܪܝܐ ܒܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܗܡܙܘܡܐ ܡܢ ܡܘܫܐ، ܘܡܘܫܐ ܒܟܬܒܐ ܫܪܝܪܘܬܐ. ܘܐܬܐ ܠܗ ܗܘ ܐܠܗܐ ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܒܓܢܗ ܡܘܚܙܐ ܠܗ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܕܐܟܝ ܗܘܐ ܠܗ ܩܨܬ ܕܛܘܦܢܐ، ܘܫܠܝܚ̈ܐ ܕܝܗ ܬܪܘܝܗܝ، ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܘܫܡܥܘܢ ܟܐܦܐ ܝܢ ܦܛܪܘܣ ܡܚܙܘܝܐ ܝܢܐ ܒܣ ܕܐܗܐ ܩܨܬ ܕܩܒܘܬܐ ܘܛܘܦܢܐ ܕܗܘܐ ܠܗ. ܘܩܕ ܐܝܐ ܙܐ ܡܕܒܩܢܗ ܡܢܘܟܘܢ، ܡܕܒܩܢܗ ܡܟܠܝܬܐ ܡܢ ܕܐܢܝ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܡܪܢ ܘܡܢ مصداقية، truthfulness ܕܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܒܬ ܐܣܪܢܘܟܘܢ ܒܚܕ ܩܦܠܐܘܢ ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܐ ܘܒܬ ܐܣܪܢ ܟܠܢ ܡܢ ܥܘܕܠܐ ܒܫܪܝܪܘܬܐ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܐܢ ܬܟܪܝܬܘܢ، ܗܡܘܢ ܪܒܐ ܡܢܘܟܘܢ ܩܪܝܐ ܝܢܐ ܠܘܩܐ، ܩܦܠܐܘܢ ܕ10 ܡܢ ܓܪܓܐ ܕ26 ܗܠ ܓܪܓܐ ܕ28. ܓܘ ܕܐܗܐ ܩܦܠܐܘܢ ܕ10 ܡܢ ܓܪܓܐ ܕ26 ܗܠ 28 ܡܘܕܝ ܐܝܬܢ؟ ܡܪܢ، ܐܝܟ ܕܝܗܘܐ ܗܡܫܐ ܡܠܦ ܗܘܐ، ܒܐܡܪܐ ܬܡܐ ܒܩܝܡܐ ܝܠܗ ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܝܗܘܐ ܢܡܘܣܝܐ، ܝܥܢܝ ܗܘ ܕܝܕܥܝ ܗܘܐ law. ܐܢܫܐ ܕܝܗܘܐ ܒܠܕ ܒشريعة، ܒشرعة. ܒܩܝܡܐ ܝܠܗ، ܒܩܘܪܐ ܝܠܗ ܡܢ ܡܫܝܚܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܡܪܢ، ܡܠܦܢܐ، ܡܘܕܝ ܐܢܐ ܥܒܕܢ ܩܕ ܗܘܝ ܠܝ ܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ؟ ܝܥܢܝ ܐܘܐ ܐܢܫܐ ܢܡܘܣܝܐ، ܠܐ ܒܥܝܢ ܥܒܪܢ ܓܘܗ، ܪܒܐ ܒܠܕ ܝܠܗ ܒتوراة، ܒܠܕ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ، ܐܘܦ ܛܦܐ ܝܕܥ ܐܝܟܐ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܡܘܕܝ؟ ܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ ܠܝܬ ܠܗ. ܣܒܒ شريعة ܠܐ ܡܨܝܐ ܗܘܐ ܕܦܪܩ ܗܘܐ ܠܗ. ܢܡܘܣܐ، law، ܠܐ ܡܨܐ ܕܦܪܩ ܗܘܐ ܠܗ. خلاص ܝܠܗ ܒܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܐܚܟܝ. So ܒܩܘܪܐ ܝܠܗ ܡܢ ܡܪܢ، ܡܪܢ، ܡܘܕܝ ܥܒܕܢ ܩܕ ܗܘܝ ܠܝ ܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ؟ ܘܕܣܝܡ ܣܟܬܐ ܐܡܪܚ ܐܝܟ ܕܡܒܝܘܢܐ ܝܠܗ ܙܐ ܩܕ ܐܘܐ ܐܢܫܐ ܐܝܡܢ ܕܒܩܘܪܐ ܝܠܗ ܗܘܐ ܒܘܩܪܐ، ܗܘܐ ܠܗ ܦܬܝܚܐ ܐܘܪܝܬܐ، ܗܘܐ ܠܗ ܦܬܝܚܐ الكتاب المقدس، العهد القديم، ܗܘܐ ܠܗ ܒܩܪܝܐ. ܡܫܝܚܐ ܓܘܘܒܐ ܝܠܗ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܗ ܚܪܝܫܐ، ܓܫܘܩܐ ܝܠܗ ܡܪܢ ܒܝܗ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܓܘ ܕܗܝ ܕܘܟܐ ܕܒܩܪܝܐ ܝܘܬ. ممكن ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܝܠܗ ܚܙܝܐ ܗܠ ܓܪܓܐ، ܐܝܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܠܗ ܐܘܐ ܐܢܫܐ ܐܝܟܐ ܝܠܗ ܒܩܪܝܐ، ܣܒܒ ܐܠܗܐ ܝܠܗ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܓܘ ܕܗܝ ܕܘܟܐ ܕܒܩܪܝܐ ܝܘܬ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܟܬܝܒܬܐ؟ ܓܘܘܒܐ ܝܠܗ ܐܘܐ ܐܢܫܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܡܪܢ، ܕܡܚܒܬ ܠܡܪܝܐ ܐܠܗܘܟ ܡܢ ܟܠܗ ܠܒܘܟ، ܡܢ ܟܠܗ ܓܢܘܟ، ܡܢ ܟܠܗ ܚܝܠܘܟ، ܡܢ ܟܠܗ ܚܝܠܘܟ، ܘܠܫܒܒܘܟ، ܝܥܢܝ ܗܘ ܕܝܠܗ ܩܘܪܒܐ ܡܢܘܟ، ܐܝܟ ܓܢܘܟ ܡܚܒܬ ܠܗ. ܡܫܝܚܐ ܓܘܘܒܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܢܐ ܝܘܬ ܒܬ ܚܝܬ. ܩܡܘ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܩܡ ܡܝܬܢ ܠܗ؟ ܝܥܢܝ ܩܕ ܡܫܟܚܬ ܚܝ̈ܐ، ܐܢܐ ܘܐܢܬ ܩܕ ܡܫܟܚܚ ܚܝ̈ܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܒܫܘܥܝܬ̈ܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܒأساطير، ܠܐ ܝܠܗ ܒlegends، ܠܐ ܝܠܗ ܒmyths. ܐܚܢܢ ܩܕ ܡܫܟܚܚ ܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ، ܝܠܗ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܕܦܝܫܐ ܝܠܗ ܝܗܒܐ ܩܐ ܕܝܢ. ܐܚܟܝ. ܓܘ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܐܝܬܢ ܦܘܪܩܢܐ. ܓܘ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܐܝܬܢ خلاص. ܓܘ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܕܝܠܗ ܗܡܙܡܢ ܕܡܪܝܐ، ܐܝܬܢ ܦܘܪܩܢܐ ܘsalvation ܩܐ ܚܕ ܚܕ ܡܢܢ. ܕܠܐ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܐܚܢܢ ܬܠܝܩܐ ܝܘܚ. ܕܠܐ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܚܝ̈ܐ ܠܝܬ ܠܢ. ܨܘ ܟܬܒ̈ܐ ܕܗܘ ܡܣܒܪܝܬܘܢ ܕܚܝ̈ܐ ܕܠܥܠܡ ܐܝܬܠܟܘܢ، ܐܡܝܪܗ ܡܫܝܚܐ. ܨܚܨܝܡܘܢ ܟܬܒ̈ܐ ܐܝܢܝ ܕܒܝܗܝ ܒܚܫܒܐ ܝܬܘܢ ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܚܝ̈ܐ. ܚܝ̈ܐ ܝܢܐ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܩܕ ܡܫܟܚܬ ܠܗ ܓܢܘܟ ܩܕ ܗܘܝ ܠܘܟ ܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܩܕ ܚܝܬ ܐܬ ܒأساطير، ܒܫܘܥܝܬ̈ܐ، ܡܘܕܝ ܐܡܝܪܗܘܢ سومريين، ܡܘܕܝ ܐܡܝܪܗܘܢ فراعنة، ܘܡܘܕܝ ܐܡܝܪܗܘܢ legends ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܕܒܒܠܝ̈ܐ ܘܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܡܢ ܟܠ ܐܝܩܪ̈ܐ. ܐܚܢܢ ܠܐ ܡܨܚ ܚܝܚ ܒܕܐܢܝ. ܚܝ̈ܢ ܝܢܐ ܓܘ ܗܡܙܡܢ ܕܡܪܝܐ. ܚܝ̈ܢ ܝܢܐ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܕܠܐ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܠܝܬ ܚܕ ܐܢܫܐ ܩܕ ܐܡܪ، ܐܢܐ ܗܡܢ، ܠܐ، ܐܝܬܠܝ طقوس، ܐܝܬܠܝ liturgies، ܐܝܬܠܝ ܡܠܦܢܘܬܐ ܕܒܒܘ̈ܬܐ، ܐܝܬܠܝ، ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܕܪܩܘܒܠ ܕܐܝܢ. ܐܚܢܢ ܐܝܟ ܥܕܬܐ ܫܠܝܚܝܬܐ، ܐܝܬܠܢ ܡܠܦܢܘܬܐ، ܐܝܬܠܢ ܡܣܦܝܢܘܝ̈ܬܐ، ܐܝܬܠܢ traditions ܕܒܒܘ̈ܬܢ. ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ ܩܐ ܕܝܢ ܓܪܓ ܝܕܥܚ ܟܠܢ، ܐܚܢܢ، ܐܝ ܩܕܡܝܬܐ ܝܠܗ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܚܪܬܐ ܒܬ ܐܬܝ ܡܣܦܝܢܘܝ̈ܬܐ. ܩܕܡܝܬܐ ܝܠܗ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܥܬܝܩܬܐ ܘܚܕܬܐ، ܚܪܬܐ ܒܬ ܐܬܝ ܒܒܘ̈ܬܢ ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܐܡܝܪܐ، fathers of the church ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܐܡܝܪܐ. ܩܕܡܬܐ ܒܬ ܐܬܐ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܚܪܬܐ ܒܬ ܐܬܝ traditions ܓܘ ܥܕܬܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ. ܐܢܐ traditions ܠܐ ܡܨܝ ܕܦܪܩܝ ܠܝ، ܐܝܢܐ ܗܡܙܡܢ ܕܡܪܝܐ ܡܨܝܐ ܕܦܪܩܐ ܠܝ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ، ܐܢ ܓܫܩܚ ܐܘܦ ܒܒܘ̈ܬܢ، ܐܘܦ طقوس ܕܝܢ، ܐܘܦ ܐܒܗ̈ܬܐ ܕܝܢ ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܟܬܝܒܐ، ܐܒܗ̈ܬܐ ܕܝܢ ܠܐ ܝܢܐ ܡܘܠܦܐ ܠܚܕ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܠܒܕܪ ܡܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ، for example، ܡܥܡܘܕܝܬܐ. ܐܢ ܗܡܙܡܚ ܒܣ ܕܛܟܣܐ ܕܡܥܡܘܕܝܬܐ، tradition ܕܐܝܬܠܢ ܕܡܥܡܘܕܝܬܐ، ܝܥܢܝ ܛܟܣܐ ܕܡܥܡܘܕܝܬܐ، ܕܝܠܗ ܚܕ ܡܢ ܪ̈ܙܐ ܕܐܚܢܢ ܐܝܬܠܢ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ. ܡܐܝܟܐ ܝܢܐ ܫܩܝܠܗ ܐܒܗ̈ܬܢ؟ ܡܢ ܓܢܗ؟ ܠܐ، ܫܩܝܠܐ ܠܗܘܢ ܡܢ ܡܥܡܘܕܝܬܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܐܢ ܗܡܙܡܚ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܒܣ ܕܩܘܪܒܢܐ ܩܕܝܫܐ، ܡܐܝܟܐ ܫܩܠ ܠܗܘܢ ܐܒܗ̈ܬܢ؟ ܡܢ ܓܢܗ؟ ܠܐ، ܩܡ ܫܩܠܝ ܠܗ ܡܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܣܒܒ ܡܪܢ ܓܢܗ ܩܡ ܥܒܕ ܠܗ. ܐܢ ܫܩܠܚ ܣܝܡܝܕܐ، ܡܐܝܟܐ ܫܩܠ ܠܗܘܢ ܐܒܗ̈ܬܢ؟ ܡܢ ܓܢܗ؟ ܠܐ، ܡܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܐܝܡܢ ܕܡܪܢ ܢܦܚ ܠܗ ܪܘܚܐ ܒܬܠܡܝ̈ܕܗ، ܘܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܕܝܢܐ ܩܒܘܠܐ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܡܢ ܫܠܝܚ̈ܐ ܘܣܛܦܢܘܣ ܘܫܪܟܐ. ܘܪܒܐ ܡܢ traditions ܕܐܝܬܢ ܝܢܐ ܡܢ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. So ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܝܠܗ ܫܪܫܐ، ܝܠܗ foundation، ܝܠܗ ܟܠ ܡܢܕܝ. ܚܪܬܐ ܒܬ ܐܬܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܚܪܬܐ ܒܬ ܐܬܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܡܢܕܪܫ، ܡܪܢ ܐܝܡܢ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܓܘܪܒܐ ܡܢ ܣܛܢܐ، ܓܘ ܡܬܝ 4 ܩܪܝܬܘܢ ܝܠܗ. ܐܝܡܢ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܓܘܪܒܐ ܡܢ ܣܛܢܐ، ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܣܛܢܐ ܐܚܪܢܐ ܡܫܝܚܐ ܗܘܐ ܠܗ ܨܝܡܐ 40 ܝܘܡܢ̈ܐ ܘ40 ܠܝܠܘ̈ܬܐ، ܟܦܝܢܐ ܝܠܗ. ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܣܛܢܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܗ: ܐܢ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ ܝܘܬ، ܡܘܪ ܩܐ ܕܐܢܝ ܟܐܦ̈ܐ ܩܕ ܗܘܝ ܠܚܡܐ. ܗܘܝ ܠܚܡܐ. ܩܡܘ ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܡܨܝ ܗܘܐ ܥܒܕ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܠܚܡܐ؟ ܚܪܝܫܐ ܡܨܝ ܗܘܐ، ܐܝܢܐ ܡܘ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܣܛܢܐ؟ ܐܡܝܪܗ: ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ، ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ، ܕܠܐ ܗܘܐ ܒܠܚܡܐ ܟܐ ܚܝܐ ܒܪܢܫܐ، ܐܠܐ ܒܟܠ ܗܡܙܡܢ ܕܦܠܛܐ ܡܢ ܦܘܡܐ ܕܐܠܗܐ. ܐܠܐ ܒܟܠ ܗܡܙܡܢ ܕܦܠܛܐ ܡܢ ܦܘܡܐ ܕܐܠܗܐ. ܡܫܝܚܐ ܒܕܝܪܐ ܝܠܗ ܠتثنية 8:3، Deuteronomy 8:3. ܣܒܒ ܬܡܐ ܐܠܗܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܗܪ ܡܫܝܚܐ ܒܓܢܗ ܕܝܠܗ ܐܠܗܐ، ܗܪ ܬܡܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ: ܠܐ ܗܘܐ ܒܠܚܡܐ ܟܐ ܚܝܐ ܒܪܢܫܐ، ܐܠܐ ܒܟܠ ܗܡܙܡܢ ܕܟܐ ܦܠܛܐ ܡܢ ܦܘܡܐ ܕܐܠܗܐ. ܐܚܢܢ ܙܐ ܠܐ ܡܨܚ ܕܚܝܚ ܐܢ ܠܐ ܗܘܚ ܐܣܝܪ̈ܐ ܒܗܡܙܡܢ ܕܡܪܝܐ ܕܝܠܗ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. So ܠܐ ܦܝܫܚ ܡܘܠܕܝܐ، ܡܘܚܠܛܐ، ܐܝܟ ܕܐܕܝܘܡ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܦܠܛܐ ܝܢܐ ܐܡܪܐ ܝܢܐ ܠܐ، ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܝܠܗ أساطير. ܩܐ ܕܐܢܝ ܕحضارات ܕܝܢܐ ܐܬܝܐ، ܕفراعنة ܘܕسومريين ܘبابليين ܘآشوريين ܘأساطير ܕܐܝܬܠܗܘܢ، ܐܚܢܢ ܩܐ ܕܐܢܝ ܒܐܡܪܐ ܝܘܚ، ܒܥܝܚ ܐܡܪܚ ܕܘܙ ܝܢܐ، ܘܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܕܝܠܗ بوحي إلهي، ܒܚܕ inspiration, divine inspiration، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܝܗܒܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܩܐ ܕܗܘ ܒܥܝܚ ܐܡܪܚ ܝܠܗ أساطير. ܘܠܐ ܥܓܒܚ ܐܕܝܘܡ جامعات ܘكليات لاهوتية ܡܠܘܦܐ ܝܢܐ ܐܗܐ ܡܢܕܝ. ܥܠܬܐ ܕܦܫܡܬܐ ܝܠܗ. ܒܥܝ ܐܡܪܝ ܩܕ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܝܠܗ ܚܠܛܐ، ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܠܐ ܝܠܗ ܕܘܙ، ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܐܝܬܢ أساطير ܓܘܗ، ܩܨܬ ܕܐܕܡ ܘܩܨܬ ܕܚܘܐ ܘܩܨܬ ܕܛܘܦܢܐ ܘܩܨܬ ܕܠܡܕܐ. ܝܥܢܝ ܒܥܝ ܚܣܠܝ ܟܬܒܐ ܟܠܗ ܫܠܚܝ ܠܗ، ܐܡܪܝ ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܕܘܙܘܬܐ ܠܝܬܢ ܓܘܗ. ܒܣ ܐܢ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܠܝܬܢ ܕܘܙܘܬܐ، ܐܢ ܓܘ ܗܡܙܡܢ ܕܡܪܝܐ ܠܝܬܢ ܕܘܙܘܬܐ، ܐܢ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܕܝܠܗ ܗܘܡܙܡܐ ܓܘ ܦܘܡܐ ܕܐܢܝ ܢܒܝ̈ܐ ܘܫܠܝܚ̈ܐ ܠܝܬܢ ܕܘܙܘܬܐ، ܒܣ ܕܘܙܘܬܐ ܟܣ ܡܢܝ ܝܠܗ؟ ܟܣܠܝ ܝܠܗ؟ ܟܣܠܘܟ ܝܠܗ؟ ܟܣ ܕܗܝ ܐܚܪܬܐ ܝܠܗ؟ ܐܝܟܐ ܝܠܗ ܕܘܙܘܬܐ؟ ܐܝܟܐ ܝܠܗ ܦܝܫܐ ܐܠܗܢ ܕܒܣܓܕܐ ܝܘܚ ܐܠܗ؟ ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ، ܐܢ ܡܫܝܚܐ ܒܥܝ ܗܘܐ، ܚܘܒ ܐܡܪ ܗܘܐ ܩܐ ܕܗܘ ܐܢܫܐ ܕܩܡ ܒܩܪܗ ܡܘܕܝ ܥܒܕܢ ܩܕ ܗܘܝ ܠܝ ܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ. ܡܫܝܚܐ ܒܬ ܐܡܪ ܗܘܐ ܩܐ ܕܝܗ، ܚܙܝ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܓܠܓܡܫ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܓܘ ܡܠܚܡܐ ܕܝܗ. ܝܢ ܚܙܝ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܡܪܕܘܟ، ܐܠܗܐ ܕܒܒܠܝܢ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ. ܚܙܝ ܐܢܝܒܘܣ، ܐܠܗܐ ܕفراعنة، ܗܘ ܙܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ. ܚܙܝ ܬܝܡܬ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ. ܚܙܝ ܐܢܠܝܠ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ. ܠܐ، ܚܙܝ ܥܫܬܪ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ. ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܡܫܝܚܐ ܣܒܒ ܐܗܐ ܝܠܗ ܐܠܗܐ، ܐܠܗܐ ܘܐܬܝܐ ܝܠܗ ܩܐ خلاص ܕܒܪܢܫܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܗܘ ܢܡܘܣܝܐ: ܒܥܝܬ ܩܢܝܬ ܚܝ̈ܐ؟ ܩܪܝ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܠܐܟܐ ܒܬ ܡܫܟܚܬ ܠܗ ܐܠܗܘܟ، ܠܐܟܐ ܒܬ ܡܫܟܚܬ ܠܗ ܦܘܪܩܢܘܟ، ܠܐܟܐ ܘܒܗܡܙܡܢ ܕܡܪܝܐ ܘܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܘܐܚܟܝ ܐܝܬܠܘܟ ܦܘܪܩܢܐ ܒܐܠܗܐ ܘܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ. ܠܐܟܐ ܒܬ ܡܫܟܚܬ ܡܫܝܚܐ. ܐܝܢܐ ܐܢܬ ܡܘܕܝ ܥܕܬܐ ܝܘܬ، ܐܡܢ ܡܣܦܝܢܘܝܬ̈ܐ ܕܒܝܩܐ ܝܘܬ، ܐܝ ܝܠܗ ܩܕܝܫܬܐ ܘܦܝܫܐ ܟܠ ܚܕ ܐܢܫܐ ܩܐ ܓܢܗ. ܐܝܢܐ ܚܝ̈ܐ ܝܢܐ ܒܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܒܗܡܙܡܢ ܕܝܗ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܟܬܝܒܬܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ.